بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه الميامين، واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. توكلت على الله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. براگانم، خوەشکەگانم، ئەی وەختدانە وە خێر، روژ و نمازدان قەبول بوود لە ناو ئەی مانگ رەمەزانە مبارەکە، إن شاء الله. ئەی مانگە، مانگ خوداس. من گشت حەڵەقەیەک خەمە هویردان، ئوشمە پیدان، ئەی مانگە، مانگ خوداس. ئەرا چە؟ تا یەکیگ مقێتی حرمەتی بکەدن، تا یەکیگ لە ناوی معصیەت خودا نەکەد. مادام ئەی مانگە مانگ خوداس، گەرە ئیمە مقێتی مانگەگە بکەیمن، لە ناوی معصیەت خودا نەکەیمن، مقێتی حرمەتی بکەیمن، مقێتی خوەمان بکەیمن، گوناح نەکەیمن لە ناوی، لا سامح الله، و هەتک حرمەت ئەی مانگە بکەیمن، و دویا ئەوسا خودا تبارک و تعالی تەوفیقەگەی لەلیمان بکیشدەو، رەحمەتەگەی لەلیمان بکیشدەو، رزقەگەی لەلیمان بکیشدەو، خێر و بەڕەکاتی لەلیمان بکیشدەو. توایمن هەر بەردەوام خودا تبارک و تعالی رزقمان بیەد، رەحم لەلیمان بکەد، وفقمان بکەد، خێر و بەڕەکات داوەزندە بانمان، إن شاء الله. براگانم، خوەشکەگانم، توام لەی حەڵقە ئەرادان قسە بکەم لەبان ئەو چتەیلە لاروو کە مەکرووهە یەکیگ بکەدەی لە مانگ رەمەزان وە روژ و خوەی ها روژی. ئوشم مەکرووهە، حەرام نییە، روژیش نیەشکنەدن. وەختە ژنەفین ئەی چشتە لە شەرع مەکرووهە، مەعنای چەسە مەکرووهە؟ مەکرووهە یەعنی ئەی چشتە خودا تبارک و تعالی حەز لەلی نیەکەدن، مەکرووهی کردیە. ئەگەر یەکیگ نەکەدەی خاسترە. خاس، یەکیش شێخنا من ئەگەر بکەمەی؟ ئەگەریش بکەیدەی ئەو چتە لاروو مەکرووهە، هویچ لەبانت نییە، گوناح لەبانت نییە، معصیەت خودا نیەکەیدن وەپی. بەس ئەگەر نەکەیدەی خاسترە. لە ناو مانگ رەمەزان یەکیگ وە روژ ها روژی، یەک چشتەیلیگە شەرع ئوشێد نەکەرەی، ئەی چتەیلە مەکرووهە. یەکی ئوشێد شێخ ئەگەر نەزانستم کردمەی؟ ئوشیمنە پی هویچ لەبانت نییە، روژیەگەدیش نیەشکێدن، ئەی مەکرووهاتە روژی نیەشکنەدن. براگانم، خوەشکەگانم، ئەو چتەیلە روژی شکنەد ئەرادان وتمەی، یەکی وەگ نان خواردنە، ئاو خواردنە، یەکیگ متعمد نزیک ژنەیەو بکەفت، بخەفت وەلیا، ئەو مفطراتە لاروو ئەرادان وتمەی. ئەو چتەیلە ئەگەر یەکی متعمد بکەدەی ئەوە روژی شکنەد. ئەی مەکرووهاتە روژی نیەشکنەد و حەرامیش نییە ئەگەر یەکی بکەدەی. بەس ئەگەر نەکەینەی خاسترە. ئەیە مەعنای مەکرووهە. خاس ئیسەی مەکرووهاتە چێگە کە سەید خودا حفظی بکەد ئەرامان لەلی چەن دەنگیگ نووسایەسەی و ئوشدن فقها و علما ئوشن ئەی چتەیلە مەکرووهە. سەید ئوشدن الفصل الرابع آداب الصوم. آداب الصوم یەعنی ئەی چتەیلە گەرە یەکیگ مقێتی بکەدن. ئەگەر مەکرووهە، ئاداب یەعنی ئەو چتە لاروو واجب نییە و ئەو چتە لاروو حەرام نییە. ئەیە مەعنای ئادابە. ئاداب یەعنی مستحبات و مەکرووهات. ئەو چتەیلە لاروو مستحبە و لاروو مەکرووهە ئوشنە پی ئاداب. ئەو چتە لاروو حەرامە، حەرامە، حوکم شەرعیە حەرامە. ئەو چتە لاروو واجبە کە حوکم شەرعیە واجبە. ئەما ئەو چتە واجب نییە و ئەو چتە حەرام نییە، ئوشنە پی ئاداب. ئاداب کە خوەی شەمێل مستحبات کەد و مەکرووهات. سەید ئوشێد، خودا حفظی بکەد ئەرامان، ئوشێد آداب الصوم یەعنی ئەوەڵجا سەید دەس کەدە پی لە مەکرووهات هین روژەوان، یەعنی ئەو کەسە لاروو ها روژی مەکرووهە ئەی چتەیلە بکەدن وە روژ و خوەی ها روژی. ئوشێد سەید، خودا حفظی بکەد ئەرامان، يكره للصائم، یەعنی مەکرووهە ئەرا ئەو کەسە لاروو ها روژی، مەکرووهە ئەرا روژەوان. يكره للصائم فيما ذكره الفقهاء، کە فقها وتنەسەی، ذکری کردنە، رضوان الله تعالى عليهم، چێگە؟ یەکم چشت ملامسة الزوجة وتقبيلها وملاعبتها. بەعس کەن، سوال کەن، شەبابن، بەین خوەیانە نیشتنە، ئیشن شێخنا ئیمە مەسەلەن ژن خوازیمنە و ژن دیریمن و بعضیگ لەلیمان تازە سویریمن، لە ناو مانگ رەمەزان وە روژ شابیمن مەسەلەن، توایمن مەسەلەن بچیمنە دەور ژنەمانە و مەسەلەن دەسیگ بەیمنە قەیە و ماچیگی بکەیمن مەسەلەن، فە ئەیە حکمی چەسە؟ روژێگەمان شکێت، نیەشکێت، حکمی چەسە؟ طبعا سەید خودا حەفظی بکەد ئەرامان، ئوشێد ئەی چشتە ئەوەل چشت حەرام نیە، و ثانی چشت روژی نیەشکنێد. یەکیگ، ئەو پیاوە، ئەو کوڕە بچتە لای ژنەی، دەس بێدە قەی ژنەیە و ماچیگی بکەێد چشتیگ، فە عنوان علما و عنوان مداعبە وتنەسەی. مداعبە یا ملاعبە، یعنی دەس بێدە قەی ژنەدە و ماچی بکەێد چشتیگ، فە ئەی چشتە حەرام نیە وتیمن و روژیش نیەشکنێدن. بەس وە یەک شەرت سەید ئوشێدن، گەرە ئنسان واثق بود لە خوەی ئەنەهو وەختە ئی چشتە کەێد، بنسبەت ئەو پیاوە وەختە ئی چشتە کەێدن، ئاوەگەی نادە خوارەو. یعنی ئەو ئاویە نادە خوارەو بودە مجنب. گەرە واثق بود وە خوەی وەختە ئی چشتە کەێدن. ئەگەر واثق نیە لە خوەی، زاندە خوەی ضعیفە، بەس دەس بێدە قەی ژنەیە و یا ماچیگی بکەێد، یەکسەر بودە جەنابە. فە لەی حالەتە دی نیەتوێنێدن بچدە قەی ژنەیە و دەس بێدە قەی ژنەیەو، تەمام. فە بەس ماچی بکەێد، سەید ئوشێدن، دەس بێدە قەیەو، ئەیە وتیمن حەرام نیە و روژی نیەشکنێد، بەس مەکروهە. مەکروهە، یعنی ئەگەر نەکەێدەی خاسترە. ئەیە مەعنای مەکروهە، یعنی ئەگەر نەکەێدەی خاسترە. سەید ئوشێدن ملامسة الزوجة، ملامسە یعنی دەس بێدە قەیەو، ملامسة الزوجة وتقبيلها، ماچی بکەیدن، وملاعبتها یعنی دەس بێدە گیانی، ئەیە وتیم تا ئیرە مەکروهە و روژی نیەشکنێد و هیچ لەبانی نیە ئەو شەخسە. سەید ئوشێدن إذا كان واثقا من نفسه بعدم الإنزال، ئەیە وتمەی پیدان کون یەکی گەرە واثق بود لە خوەی ئەنە وەختە ئی چشتە کەێد، ئوشێدن من مجنب نیەوم. و بنسبەت ژنەیش نەفس قسە شەرع ئوشێدە پی. ئەو ژنیشە کە لارو واثقە لە خوەی شوێگەی دەس بێدە قەیە و نیەودە جەنابە، فە مەجال بێدە شوێگەی دەس بێدە قەیە و ئەگەر زاندە خوەی زەعیفە، تەحەمل نیەکەێد و زوی مەسەلەن شەهوەی چدە بان و کەذا، فە بلا بوشدە شوێگەی نەو دەورم، ئیمە هایمنە روژی، بلا نەکەفیمنە ناو معسیەی خودا تبارک و تعالی. دویاوسا سەید ئوشێدن خودا حەفظی بکەێد ئەرامان، ويكره له الاكتحال بما يصل طعمه أو رائحته إلى الحلق كالصبر والمسك. ئەیە ئەوسا عاڵەم چەو ڕەژینە، چەو ڕەژینە وە مادەیگ، مادەگە ئوشنە پی سەبر، مادەی سەبر یا مادەی مسکە، فرە وە قوەتە. ئەی مادەی سەبرە، ئەی مادەی مسکە فرە وە قوەتە. وەختە چەو وە پی ڕەژن، تامەگەی و بۆگەی ڕەسدە حەڵقیان، ڕەسدە حەڵقیان تامەگەی و بۆگەی. فە سەید خودا حەفظی بکەێدن، ئوشێدن فقها ئوشێن بنسبەت چەو ڕەژین وەی مادە، مادەی مسک، مادەی سەبر، ئەگەر یەکی ها روژی وە روژ بلا چەو وە پی نەڕەژدن، مەکروهە. یەکی ئوشێ شێخنا روژی شکنێد؟ نە، روژی نیەشکنێد. حەرامە؟ حەرام نیە، بەس مەکروهە. و ئەیە ئەگەر مادەگە مسک بودن، سەبر بود. ئەمما چەو ڕەژین هین ئمڕوو، لارو ژنەگان ئمڕوو چەو ڕەژن وەی سرمە، ئەیە نە، ئەیە هویچ لەبانی نیە، هویچ لەبانی نیە، حتا مەکروهیش نیە، لأنه ئەی مادە لارو چەو وە پی ڕەژن ئمڕوو، نە مسکە و نە سەبرە، و نە ئەو بوی قایمە دیرێد، نە ئەو تام قایمە دیرێدن تا بڕەسدە حەڵق ئەو ژنە کە لارو چەو ڕەژد وەپی. فە هویچ ئشکال لەبانیان نیە، ان شاء اللە. فە ئمڕوو یەکی توێنێدن وە روژ ئەو ژنە، ئەو پیاوە، طبعا خوەی بنسبەت چەو ڕەژین سوننەسە ئەرا پیاو و ئەرا ژن. بەس ئیمە ئمڕوو باو نیە ئەرا پیاو و ئەرا کوڕ چەو بڕەژن. مجتمع، عرف، دونن ئەی چتە عەیبە. ئمڕوو ئەگەر پیاویگ چەو بڕەژێد، عاڵەم نوڕنە پی، ئوشن یە ئەرا چەو ڕەژیە؟ عەیب لە خوەی نیەکەد. مەسەلەن ئەگەر کوڕیگ ئمڕوو چەو بڕەژد، خەننە پی، قەشمەری وە پی کەن، مەسەلەن ئوشن ئەیە عەیبە، چەو ڕەژیە. بەس خوەی چەو ڕەژین سوننەسە، پیغەمەر سڵام خودا لە بان وێ بان ئەهل بەیتی چەو ڕەژیە، پیغەمەر باستمرار چەو ڕەژیە. کتاب مکارم الاخلاق بخوەنن، آداب الاکتحال، پیغەمەر چەو ڕەژیە، ئیمامەگان چەو ڕەژینە، سوننەسە و مستحبە، وەرا شوف چەو خاسە، فەوائدی فرەس. فە ئمڕوو ئیمە بەس ژن چەو ڕەژد، پیاو چەو نیەڕەژد. خوەی گەرە پیاویش چەو بڕەژدن. بەس ئیمە ئمڕوو عرفمان و مجتمعمان تقبل ئی چتە نیەکەد، یعنی پیاو چەو بڕەژدن. عموماً بەس خوەی چت خاسیگە گەر ئەو پیاوە چەو بڕەژند لە ماڵ خوەیەو. ئەگەر یەکی وشێد من عەیبم تێد شێخنە و توام ئەی سنە مەسەلەن کار وەپی بکەم، توام مەسەلەن ئەی سنەی پێغەمەرە زینگەو بکەم، توام مەسەلەن ئەجر و سواب بووەم لە بانی، توام چەو بڕەژم، بەس عەیبم تێدن، چوین؟ وشیمنە پی چەو بڕەژ لە ناو ماڵ خوەد، لە ماڵ خوەدەو چەو بڕەژ یەک سێ چوار سەعات، پەنج سەعات، تا وەختە توای دەربچید، هەر وەختی تواسی دەربچیت چەوەیلت بشور. ئمڕوو دوینیمن فرە لە داڵگەیلمان، لە خوەشکەیلمان چەو نیەڕەژن. ئیمە بەعس ناو ماڵ کەیمن. طبعاً یەکی وشی شێخنە ژن ئەگەر چەو بڕەژد، توێندن دەربچد ئەرا شارع؟ عرف ئەگەر دیەی زینەسە نیەودن. ژن چەو بڕەژد و دەربچد چەو بخەدە دەیشت، ئەیە نیەودن لە هینیە زینەسە. فە م بەعس ناو ماڵ خوەی کەم قسەگەم، انه ئوشم ئەو ژنە چەو بڕەژد لە ناو ماڵ خوەی، ئەرا شوو خوەی، و ئەو پیاویش ئەگەر تواد لە ناو ماڵ چەو بڕەژد، هەر وەختی دەرچین، بلا چەویان بشورن. بنسبەرا ژن زینەسە نیەود، بنسبەرا پیاویش ترسی عاڵەم بخەننە پی. عموماً ئیسە بایمنەو را چەو ڕەژین. چەو ڕەژین بنسبەرا ئەو کەسە ها ڕوژی وە ڕوژ توێندن چەو بڕەژدن و هوچ لە بانی نیە، ان شاء الله. ئەی دو مادە بەس وتیمن مەکروهە، ئەگەر مسک بود و ئەگەر سەبر بودن. دویاواسا سەید وشدن لە ضمن مەکروهات: وكذا دخول الحمام إذا خشي الضعف. یەکیگ مەسەلەن چدە حەمام سناو کەد، ئاوەگە گەرمە مەسەلەن، دوکەڵ حەمامەگە و بخار حەمامەگە مەسەلەن، هینەو بودن، دڵی چدن، خوەمان وشیمن ضعف بودە پی دڵی چدن، فە نەچدن وە ڕوژ، ها ڕوژی بلا نەچد، دوای دەمەو کردن بلا بچدە حەمام، سناو بکەدن. طبعاً ئەیش هەم بەعس حەمام ئەوسا کەن کە وەختە عاڵەم چێسەتی حەمام، ئەوسا بخارەگەی فرە بێ و ئاوەگەی گەرم بێ و عاڵەم فرە مینن لە حەمام، دڵیان چدن. فە ئەما حەمام ماڵ، فە هوچ ئشکال نیە لە بان ئەو کەسە وە ڕوژ، ها ڕوژی بچدە حەمام ماڵ خوەی، سناو بکەدن، ئاو بکەدە ملا و دەرچدن، کەراهە نیە، ان شاء الله. لأن کەراهەگە وەی قەیدە: إذا خشي الضعف. ئەما یەکیگ وشێد من هوچ ضعف نیەودە پیم، دڵم نیەچێت، فە کەراهە نیە لە بانی، ان شاء الله. حتی لو بکەد ئەی کاریشە، وتیمن حرام نیە و ڕوژیش نیەشکنەدن، بەس مجرد مەکروهە. دویاسە سەید وشدن: وإخراج الدم المضعف. یعنی بالنسبە لە تحالیل، خوین لە گیانی بەن، یا مەسەلەن عملیەی حجامە بلا بشیمن، عملیەی فصد، کە ئەرا علاجە وقائیە، ئەرا علاجە مەسەلەن دەوائە. فە بالنسبە لە خوین کیشانن لە گیان وە عنوان تحالیل، وە عنوان حجامە، وە عنوان فصد، ئەیە سەید وشدن مەکروهە ئەرا ڕوژەوان، فە بیلدێ را دویای دەمەو کردن. حرام نیە ئەگەر ئەی چتە بکەد وە ڕوژ و خوەی ها ڕوژی، وەلا ڕوژیش شکنەدن. وإخراج الدم المضعف. دویاسە سەید وشدن: وشم كل نبت طيب الريح. گوڵ، مەسەلەن، گوڵ، نعناع، پینگە، ئەی نەبتە، ئەی دارەیلە، ئەی عشبەیلە لاروو بویان فرە قایم و خوەشە. بالنسبە لە ئەیشە یەکیگ ها ڕوژی وە ڕوژ، یعنی مەکروهە ئەگەر بوی بکەدن. مەکروهە، حرام نیە و ڕوژیش نیەشکنەدن. بوی نەکەدن، بیلدەی ئەرا دویای دەمەو کردن. دویاسە سەید وشد: وبل الثوب على الجسد. یەکیگ ها ڕوژی وە ڕوژ چە بکەدن، کەلپەلەی وەری ئاو بگردە ملیا، تەڕی بکەد و بیلدێ وەری. بیلدێ وەری، ئەیشە هەم مەکروهە. دویاسە سەید وشد: وجلوس المرأة في الماء. ژن بنیشدە ناو ئاو، و خوەی ها رووژی وە رووژ بنیشتە ناو ئاو مەکرووهە ئەرای. دویاسە سەید وشێد: والحقنة بالجامد. بالنسبە ئەرا تەحامیل وە جامد، ئەی تەحامیلەگە نەنەی، ئەرا مناڵ، ئەرا گەورا، ئەرا پیاگ، ئەرا ژن نەنەی، ئەیەشە هەم یەکی ها رووژی مەکرووهە بنەدەی، حەرام نییە و رووژیش نیەشکنەدن. وقلع الضرس بل مطلق إدماء الفم. دگان کیشانن وە رووژ، یەکی ها رووژی تواد بچد دگان بکیشد. خوەدان زانین وەختێکی دگان بکیشدن خوین لە ئارویەو دەرچد، سەید وشد مشکلە نییە. مەکرووهە، ئەگەر توێنست بیلدەی ئەرا دویای دەمەو کردن بچد دگان بکیشد، قەی نیەکەد. وشد نەوەڵا دگانم ژان کەد، گەرە ئیسە بچم بکیشمەی، مشکلە نییە. مینت لەبان رووژیەگەی، هوچ لەبانی نییە و حەرامیش نییە لەبانی و رووژیەگەیشی نیەشکێد، بەس مجرد مەکرووهە. دویاسە سەید وشد: مطلق إدماء الفم، یعنی هەرچە خوین لە ئارو، لە دەم دەرکەدن، ئەو چتە مەکرووهە. دویاسە سەید وشدن: والسواك بالعود الرطب، ئەی مسواکەگە لارو توێریمنێ ناو دەما، ئیشیمنە پی سواک، مسواک. ئەگەر تەڕ بو و خوەدان هاینە رووژی و رووژ نارنێ ناو دەمدانە، مەکرووهە. بیلنەی دویای دەمەوکردن ئەرا خوەدان استعمال ئەی مسواکە بکەن. ئەیە طبعا هەم سنەسە و مستحبیشە بالنسبە ئەرا استعمال مسواک. والسواك بالعود الرطب، الرطب یعنی وە دار تەڕ. دویاسە سەید وشد: والمضمضة عبثا، یەکیگ وە رووژ ها رووژی ها ئاو دەدە ناو دەما، مەضمەضە کەد، ئاو دەدە ناو دەما و فڕەی دەد، ئاو دەدە ناو دەما فڕەی دەدن، ئەی کارە مەکرووهە، نەکەینەی. رووژی نیەشکنەدن و حەرامیش نییە، بەس مەکرووهە نەکەینەی. والمضمضة عبثا وإنشاد الشعر إلا في مراثي الأئمة عليهم السلام ومدائحهم. ئەیشە ئەخیر چشتە، بالنسبە ئەرا یەکیگ وە رووژ ها رووژی شعر ئوشد، شعر ئوشدن وە حەق باوگە و حەق داڵگە و شعر ئوشد وە حەق ئەو وڵاتە هاتی، سەید وشدن مەکرووهە یەکیگ ها رووژی وە رووژ شعر بوشدن، ئللا ئەگەر ئەرا ئەهل البەیت بودن، شعر ئەرا ئەهل البەیت و مەدح ئەهل البەیت بکەد، بەعس فەضائل ئەهل البەیت بکەد ناو شعرەگەی، ئەوە دی مەکرووه نییە، مادام ئەرا ئەهل البەیتە مەکرووه نییە، ان شاء الله هویچ لەبانی نییە. براگانم، خوەشکەگانم، ئیسە توام چەن دەقەیگ مایە لە وەختەگەم، توام ئەرادان بەعس بکەم لەبان عەفو. هایمنە ناو ئەی مانگ رەمەزانە موبارەکە، محتاجیمن ئەرا ئەی سفەی جوانە، سفەی عەفو. یەکیگ ئەگەر خەراومان دا، چوین عەفو بکەیمن لەبانی؟ یەکیگ ئەگەر دالیمان، چوین عافی بکەیمن؟ یەکیگ ئەگەر قسەی گەنی کرد، یەکیگ ئەگەر حەقمان خوارد، چوین ئنسان گەرە عەفو بکەدن؟ طبعا ئەی سفە لەو سفاتەیلەسە کە لارو فرە جوانە وە ئنسانە مؤمنەو بودن. خودا حەز کەد لەو ئنسانە کە عەفو بکەدن. پیغەمەر، ئیمامەگان سەڵام خودا لەبانیان حەز کەن لەو ئنسانە مؤمنە، پیاو بوود ژن بوود، ئەی سفە وە پیەو بودن. ئەنەهو چە بکەدن؟ عەفو عاڵەم بکەدن. ئەوەگە مەسەلەن غیبەتی هەڵگردیە، ئەوەگە قسەی گەنی وەپی کردیە، ئەوەگە خەراوی دایە، ئەوەگە حەقی خواردیە، ئەوەگە داسە لی، چە بکەدن؟ عافیان بکەدن. طبعا خودا تبارک و تعالی لەناو قورئانە عەزیزی یەکم جا وەسف خوەی کەدن وەی سفەی جوانە. بسم الله الرحمن الرحیم. إن الله كان عفوا غفورا. خودا ئوشد من عەفووم، عەفو کەم. پیغەمەر ئەی سفە وەپیەو بوی، ئیمامەگان ئەی سفە وەپیانەو بو، سفەی عەفو. بلا ئیمەیشە ئەی سفە وەپیمانەو بودن، یەکیگ لەناو ئی مانگ رەمەزانە قسەیگ وەپیمان کەد، غەڵەتی وەپیمان کەد، تەجاوزی کەد لەبانمان، مەسەلەن غیبەتمان هەڵگرد، بلا عافیان بکەیمن ئەرا خودا تبارک و تعالی تا خودا رەحم لەلیمان بکەد ان شاء الله. شێخ عەباس القومی خودا رەحمەتی بکەدن، ئوشدن: العفو صفة إلهية، ئەی عەفوە سفەی خوداییگە. حەدیثیگ رامان هاوردیە ئەرا پیغەمەر، سەڵام خودا لەبان و لەبان ئەهل بەیتی، پیغەمەر لوا ئوشدن: قال رسول الله صلى الله عليه وآله: العفو أحق ما عمل به. ئەیە حەدیثیگە. دویاوسە: إن الله يحب العفو. خودا حەز کەد لە عەفو. تعافوا تسقط الضغائن بينكم. یەکیگ ئەگەر مەسەلەن حقد لەبانت هەڵگردیە، ت حقد لەبانی هەڵگردیدە، وەختە ئەو عافت کە تنش عافی کەیدن، ئەی ضغینە و ئەی حقدە نیەمینە دی لە بەیندان وە بەرەکەی عەفو. عليكم بالعفو فإن العفو لا يزيد العبد إلا عزا. فرە ئەحادیث هەسە، فرە ڕوایەت هەسە لەبان ئەی چشتە. بژنەفن ئەی ڕوایە ئیمام زەین العابدین چێوشدن سەڵام خودا لەبانی. وروي عن علي بن الحسين السجاد عليه السلام قوله، قسەی ئیمام زەین العابدینە. ئوشدن: وأنت الذي، طبعا ئیمام زەین العابدین مەشهورە، معروفە وە مناجاتی و دوعاکردنی. ئیمام زەین العابدین ئەلوا ئوشدن وەختە دوعا کەدن. ئوشدە رب العالمين: وأنت الذي سميت نفسك بالعفو فاعف عني. ئیمام زەین العابدین ئوشدە خودا تبارک و تعالی، ئوشد: یا رب العالمین، تو خوەد ئەی صفە نایدەسە قەی خوەدەو صفەی عفو، فە خوەد عفویت، عفو کەیت، فە عافم بکە لە گوناحم. طبعا ئیمام زەین العابدین معصومە، گوناح نەیردن، ئەیە توادن نیشان ئیمە بیەدن، تواد هوکارەی ئیمە بکەدن، تواد بوشدە پمان ئەلیوا بیوشن. اعلم، شێخ القومی ئوشت خودا ڕەحمەتی بکەد: اعلم أن الذنب كلما كان كبيرا فإن فضيلة العفو عنه ستكون أكبر. کلما ئنسانیگ ئەو ذنبە، ئەو گوناحە، ئەو ظلمە وە حەقت کردیە گەورا کردیەسەی، داسە لید، پارەت خواردیە، ظلمیگ فرە گەورا لە لید کردیە، ئەگەر ت باید عەفوی بکەیدن، ئەو عەفودە گەوراترە لەو گوناحیە و لە چەوی بەرزەو بوید و خودا ڕەحم لە لید کەد و خوداش روژ قیامەت عەفو لە لید کەد. ئەگەر ئمڕو ت عەفو لە یەکی بکەیدن کە ظلم لە لید کردیە، قسەیگ وە پید کردیە، حەقت خواردیە، عافی بکەیدن، روژ قیامەت خودا عافت کەدن، إن شاء الله. حەدیثیگ بلا ئەرا پێغەمەر بوشم ئەرادان، طبعا قسەی پێغەمەر گشتی نوورە و گشتی حکمەسە و گشتی موعظەسە. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله: ألا أدلكم على خير أخلاق الدنيا والآخرة؟ پێغەمەر ئوشد نیشاندان بیەم خیر ئەخلاق ئەی دنیا و ئەو دنیا، یعنی ئەی دنیا و ئاخرەت. ألا أدلكم على خير أخلاق الدنيا والآخرة؟ تصل من قطعك، ئەوە یەک صفە. تصل من قطعك، هەرکی بڕیاسەو لەلید ت بچو سەردانی بکە. وتعطي من حرمك، هەرکیگ نیەدەدە پید، مساعدەت نیەکەد، ت مساعدەی بکە و ت بێ پی. دویاوسێ ئوشت: وتعفو عمن ظلمك. چ صفەی خوەشیگە. وتعفو عمن ظلمك، هەرکی ظلم لەلیت کردیە، ت چە بکەیدن؟ عافی بکەیدن. ئیجا طبعا یەک بەیت شعریگە تەرجمەی کریایە ئەرا عەرەبی، خوەی فارسیە، تەرجمەی کریایە ئەرا عەرەبی، فرە خوەشە، بژنەفن چە ئوشت شاعرەگە. وقال الشاعر ما ترجمته نثرا، کردنەسەی نەثر. خوەی شعرە، بەس تەرجمەی کردنە وە عەرەبی ئەرا نەثر. نەثر یعنی قسەی عادی. الإساءة إلى المسيء أمر سهل. ئەگەر یەکی بادن ئیسائە ئەراو کەسە بکەد کە لارو تعدا لەلی کردیە، حەقی خواردیە، غیبەتی هەڵگردیە، داسەلی، قسەی غەڵەتی وەپی کردیە، ئەگەر تو بایدن وەک خوەی بکەیدن، ئەی چتە سەهلە. ئمڕوو ئەگەر یەکی دەدە لیت بەیدە لی، سەهلە. قسەی غەڵەتی وەپیت کرد، بای قسەی غەڵەتی وەپی بکەید، ئەی چتە سەهلە. ظلم لەلیت کرد، بای ظلم لەلی بکەید، ئەی چتە ئوشت سەهلە، شاعرەگە: الإساءة إلى المسيء أمر سهل، إذا كنت رجلا حقا أحسن إلى من أساء. یعنی ئیمامەگان و پێغەمەر، سەڵام خودا لەبانیان، پێغەمەر و ئیمامەگان دائما، دائما هەرکی ئیسائە کرد ئەرایان، ئیسائەگەی دانەو کلەو کردن وە ئحسان. یعنی ئەبەد نەخوەنستیمنە، نەژنەفتیمنە یەک روژ پێغەمەر بادن ئیسائەی ئەو مقابلە، ئەگەر خەراو دایسە پێغەمەر، ئەگەر دەس لە پێغەمەر وەشانیە، ئەگەر قسەی گەنی وە پێغەمەر کردیە، بادن پێغەمەر ئەو ئیسائەیە وە ئیسائە کلیەو بکەدن. ئەبەدەن. ئوشن النبي صلى الله عليه وآله كان دائما يرد الإساءة بالإحسان. يرد الإساءة بالإحسان. دائما ئەیە ئەخلاق ئەهل البەیتە، دائما ئحسان کەن ئەرا ئەو ئنسانە موسیئە. ئیمەیش بلا لە ناو ئەی مانگ ڕەمەزانە، هەرکیگ تەجاوز کەد لەبانمان، بلا عافی بکەیمن ئەرا خودا تبارک و تعالی، تاکو خودا روژ قیامەت عافمان بکەد و ڕەحم بکەد لەلیمان، إن شاء الله. قسە فرە هەسە لەبان ئەی مەوضوعە، وەلی وەقت بەرنامجەگەم خەڵاس بی، براگانم خوەشکەگانم، داوا کەم لە خودا تبارک و تعالی ڕەحم لەلیدان بکەد و عافدان بکەد، ئەلەی دنیا و ئەلەو دنیاش، روژ و نمازدانیش قەبول بکەد، شەڕ بخەدە لا لەلیدان. ئیوەیش دوعای خێر ئەرام بکەن، ئوشمە پیدان چەوڕیم بکەن تا سو، تا ئەو مەوقەی ئوشمە پیدان بنیشنە خێر، خودا وەلدانەو.